السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک، تندرست، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا جیہا ولاگ کرینے شروع، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ تے ماشاءاللہ ویور، ٹائم تھیندا پئے 10، 11 دا تھیندا پئے، تے ماشاءاللہ اساں ریڈی شیڈی تھی کے، لش پش کر کے، تے اساں چلے ہیں ٻاہر اپݨے کیبن تے۔ تے ماشاءاللہ اڄ دا ولاگ دلچسپ تھیسی، تساں ساݙے نال جڑے رہوݨے، پیارا پیارا محبتاں بھرا کمنٹ کرݨے۔ اور انشاءاللہ تھوڑا طبیعت تھوڑی خراب ہے، معذرت، انشاءاللہ آ ڳئی ہے وچ۔ تے باقی اللہ پاروں خیر، اڄ دا ولاگ مزیدار بݨینے، وی آئی پی کرینے۔ فی الحال تے اساں کھڑے ہیں گھر، لیکن بدل چھائے ہوئے ہن۔ اللہ پاروں خیر، بارش آندی ہے کہ نہیں آندی ہے، اللہ دی ذات ڄاݨدی ہے۔ لیکن امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ تے باقی تساں ساݙے نال جڑے رہسو، محبتاں بھرا کمنٹ کریسو، ݙسݨا سبسکرائب کر کے، سلیم بھائی کیویں صحیح ولاگ آندے پئن کہ نہیں آندے پئے۔ پاک ویلیج لائف دا، کیونکہ اساں جو وی اڄ دی روٹین نال ساݙے نال ہوسی، اساں تہاکوں تہاݙے نال انجوائے کرݨے، تہاکوں ݙکھاوݨے، پسند کراوݨے۔ اور ساݙی ویڈیو سکپ نہیں کرݨی ویور، پیارے جیہے ویورو، محبتاں بھرا تہاکوں سلام۔ تے سکپ نہیں کرݨی ویڈیو، جڑے رہوݨے ساݙے نال۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی نظارے ݙکھیسوں، سرائیکی کلچر دیاں خوبصورتیاں ݙکھیسوں۔ اور تہاکوں پسند آسن، تساں ساݙے نال جڑے رہسو۔ سامݨے میں کھڑاں آئینے دے، تے آئینے دے وچ اپݨا موبائل ݙیہدا کھڑا ہاں سائیڈ توں۔ تے باقی اڄ ماشاءاللہ سنڈے دا ڈے ہے نا، تے آمد و رفت ٻالاں دی جاری ہے، ٻالاں دا شور شرابہ آندا پئے محلے دے وچ۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، تساں تھوڑی افورڈ کرݨی ہے، ناراض نہیں تھیوݨا۔ تے باقی ولاگ بڑا وی آئی پی لیول دا تھیوݨ والا ہے، تساں ساݙے نال رہوݨا ہے۔ جتنے وی دوست احباب ساݙے چینل تے نویں آئے ہن نا، انہاں دے اڳوں ریکویسٹ تاں دلوں اے ہے کہ ساݙا چینل سبسکرائب کر چھوڑن، سبسکرائب کر کے بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑن، کیونکہ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں سلیم کھوکھے والے دی پاک ویلیج لائف دی ملسی رہندی۔ تے ویور اڄ دا ماشاءاللہ گیٹ اپ تھوڑا جیہا ساݙا چینج ہے، اساں جرسی وغیرہ تے لہا چھوڑی ہے۔ کل ساݙے اتھاں علاقے دے وچ دھوپ نکلی آئی ماشاءاللہ۔ دھوپ نکلی ہے تے بڑا سکون تے بڑا امن ہے۔ تے اڄ ساݙا گیٹ اپ چینج ہے، یعنی کہ ساݙی جرسی تاں کائنی، اڄ کپڑے تے ساݙا واکر ہے تے اساں آپ ہیں۔ تے اے ہے سامݨے آئینہ، جتھے کھڑ کے میں ولاگ بݨیندا کھڑاں۔ تے باقی مزید تساں ساݙے نال جڑے رہو، تہاکوں پیارا جیہا کمنٹ کیتا کرو، ݙسا کرو، کوئی غلطی کوتاہی ہووے تاں تساں میکوں ݙس سڳدے وے۔ تے باقی ساݙی ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو نال جڑا رہوݨا، تہاکوں محبتاں ݙیوݨا، تساں محبتاں دے نال ہی ساکوں ݙیوݨیاں محبتاں۔ تے باقی چل کے جیڑھے پہلے ویور ولاگ پاتے نا، تھوڑیاں محبتاں ݙتیاں کرو، تھوڑے ویوز ݙے کے چلے ویندے۔ سبسکرائب کر ڳیا کرو ساݙا چینل، سبسکرائب کرݨ توں تاں دل توں تہاݙا شکر گزار ہیں۔ باقی چل کے ٻاہر دا تہاکوں ماحول چیک کروینے، وزٹ چیک کروینے ہیں۔ ویلکم ٹو بیک ویور، ماشاءاللہ ٻاہر آ ڳئے سے، ٻاہر دا نظارہ تاں کجھ اپݨا ہی ہے۔ میں تاں ٻاہر ماحول تے امن سکون تے روزی روٹی تے اللہ پاروں خیر خیریت پہنچے ہیں۔ تے ایݙوں سارا شہزادی وی آندی پئی وے، اے سامݨے آندی پئی وے۔ ایندا ناں ہے ٹرین، ایندا ناں ہے مال گاڑی۔ میں آہداں ویور کیا بات ہے، ایندا نظارہ ویور اپݨا ہے، چیک کرو۔ ساؤنڈ چیک کرو، ساؤنڈ بڑا نظارے دا، لیول دا ساؤنڈ ہے۔ لوک رات دیاں لائٹاں چھکیاں نے، ݙینہہ دیاں لائٹاں چھکی آندے وے۔ ریس ݙیندا پئے ویور، چیک کرو، اے مال گاڑی ہے، یعنی کہ ایندے چ سامان ویندے پئن، سامان دیاں چیزاں ہن۔ ہر بوگی سامان ہے ویور، ہر بوگی جیندے سامان ہے۔ چلو محبوب، ٹرین ݙیہدا پئیں، سلام کر، ہتھ کھڑے کر۔ ویور کیا نظارہ ہے، میں آہداں کیا بات ہے۔ اے ویور بڑی لمبی ٹرین ہوندی ہے، میں آہداں کہ ایندا اینڈ نہیں، جتنی ہک سوچ توں ودھ لمبی ٹرین ہے۔ تے بی ایس نو ویور سامݨے نا او خوبصورت جیہے ٻگلے ودن اتھے فصلاں دے وچ، تھوم دے وچ چڳدے ودن، چھوٹیاں چھوٹیاں کیڑیاں وغیرہ ہوندیاں نا، او ٻگلے چڳدے ودن۔ تے باقی امید کریسوں تہاکوں ساݙا ولاگ دلچسپ تھیوݨ والا ہے اور مزیدار تھیوݨ والا ہے۔ اساں خیر خیریت آ ڳئے سے ٻاہر اپݨے کیبن تے۔ ایݙوں اتوں چڑیاں چر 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 گھتی پئی ہن۔ ماشاءاللہ موسم بڑا پیارا تھیا کھڑا ہے، لیول دا تھیا کھڑا ہے۔ تساں ساݙے نال جڑے رہوݨا، اور تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول۔ اڄ اساں ویور اپݨا گیٹ اپ چینج کر گھدے۔ خیر انکل، ریڈ کلر دی ماشاءاللہ جرسی پاتی ہوئی ہے اور بڑی پیاری اور خوبصورت ہے، فیورٹ ساݙی جرسی ریڈ کلر دی۔ تے باقی تساں مزید ساݙے نال جڑے رہو، تہاکوں پیارے پیارے انجوائے کروینے، ماحول چیک کروینے، خوبصورت جیہا نظارے دار۔ ݙیکھو حالی ٹرین نہیں مکی، 2 منٹ دی ویڈیو تھی ڳئی، ٹرین حالی چلدی پئی، میں آہداں کیا بات ہے ویور۔ تے باقی ساݙے نال تساں جڑے رہو، اڄ دا ولاگ تہاکوں ݙکھینے خوبصورت جیہا پیارا جیہا۔ تے چٹکی وڄا کے خوبصورت جیہا ولاگ انجوائے کروینے۔ ویلکم ٹو بیک ویور، چلدے پئے اڳاں دا نظارہ تہاکوں چیک کروینے، خوبصورت جیہا نظارہ، پیارا پیارا خوبصورت جیہا، چھوٹا جیہا ٻنا ویندا پئے، ٻنے توں اڳاں ڈرائیور ٹریول کر کے ویندے پئے ہیں ماشاءاللہ۔ پیارے پیارے پھل لڳے ہوئے، لوک پاݨی لائی کھڑے ہن اپݨیاں فصلاں چ، گرین گرین پھل، گرین گرین سبزہ، گرین گرینری، اکھاں دا سکون۔ تے ساول کوں ݙیکھݨ نال نا اکھاں کوں فٹنگ، اکھاں دی تندرستی رہندی ہے۔ تے اے لوکاں دیاں فصلاں، چھوٹیاں چھوٹیاں کیاریاں بݨین، چھوٹا چھوٹا ماحول بݨین، سورج ہی ماشاءاللہ پیارا لڳدا پئے۔ باقی چلدے پئے اڳاں، تہاکوں اڄ دا ماحول چیک کروینے، خوبصورت جیہاں پیارا پیارا ماحول۔ ساڳ دا موسم ہے تے ساڳ عوام لڳی پئے، ساڳ حالی وی ویور ساݙے علاقے وچ ودے تھیا۔ تے میں آہداں کمال ہے ویور، ٹرین گاڑی دی پٹڑی تے چڑھ آئے ہیں، کیونکہ اے وچوں شارٹ کٹ ساکوں پوندے نا، اساں شارٹ کٹ ہی مرینے، نالوں پیدل ہی پیدل ٹرین گاڑی دی پٹڑیاں تے ٹریول کر کے اڳاں سامݨے آ ڳئے۔ ݙیہدے پئے وے نا، پبلک عوام کٹھی ہے۔ تے چل کے تہاکوں ماحول چیک کروینے اتھے کیا ماحول ہے۔ تے مزید تساں ساݙے نال جڑے رہسو، محبتاں ونڈیسو، پیارا پیارا اے ماحول ہے اتھے۔ اتھے تہاکوں گھنے کرکٹ دے میچ دے، خوبصورت جیہا ولاگ، کرکٹ دا میچ، شہینہ دا میچ، کرکٹ گراؤنڈ۔ تساں ساݙے نال جڑے رہسو، محبتاں ونڈیسو اور تہاکوں خوبصورت جیہا کرکٹ دا میچ انجوائے کرویسوں۔ تساں نال ساݙے رہوݨے اور تہاکوں کرکٹ دا میچ ݙکھاوݨے۔ اور پیارے جیہے ویورو، انجوائے کیتا کرو ساݙا ولاگ، تہاکوں ولاگ اساں سرائیکی کلچر دے ایویں پیارے پیارے نظارے ݙکھیسوں، کیونکہ ساݙے نال جو لائف ہے جیسے بݨینے تہاکوں اوہی ݙکھینے، اوریجنل، کاپی رائٹ کائنی کریندے، محبتاں ونڈینے۔ پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول ݙکھیسوں۔ اڄ دے ولاگ نوں ساکوں ݙیسو اجازتاں۔ تے باقی ویور معذرت خواہ، تے ساݙا چینل سبسکرائب مرائے، تے انشاءاللہ پیارا ولاگ گھن کے ولا۔